Ase anggo lagu Simalungun harus boi ditortorhon. Anggo lang boi ditortorhon, bukan lagu Simalungun. Itu lagu yang berbahasa Simalungun. Jadi kan sonari sonon, Bapatua. Kan bahat sonari produser-produser lagu Simalungun hanya berpatokan humbani duit. Yang penting saya untung. Jadi, ada tahu na produser anggo model sonari? Ai do bedani pakon nani kan goding na maguru. Iya, iya. Iya. Nami goding na dulu, adong produser spesial. Yun na, anggo keluarga ni mambayar, biayai. Ambulan sama-sama sidea. Iya. Biaya-biaya sendiri, adong nomor duit sidea, ai ma. Itu kena ya? Ini report. Iya, iya. Report, iya. Nah, itu terima. Jadi anggo memang lang kan bibit unggul, lang rancak. Memang selektif nih ya. Iya, selektif. Kemarin mah hilang terus suaranya, bodong bibit kan, bibit di famili. Besi ini ya. Nah, timbul tenggelam. Iya, iya. Lang abadi ini. Nah, naik saat ini, lang abadi. Bedani. Jadi nggak tahu bahasa doding Simalungun on sonari. Bahasa asal-asal. Ai model sonari. Cuma nami kan belum si produser, Pak. Adong paket ni ai segala antar kota, segala pulau. Sonai tes report kan. Resmi dan resmi, kalang resmi. Jadi terbuka. Jadi orang rekaman diri perlu dites dulu. Yang boi, Pak. Jadi ma boi betul. Baru ma produksi ni. Dalam posisi terus susul ma. Iya. Iya. Untuk album kedua. Jadi memang selektif tadi sudah ngomong. Iya. Kemarin. Jadi sudah itu dan famili kita ini karena harus dibagi dua. Door to door, mana jual? Iya. Lang pangsa pasar ni ai kan. Anggo door to door jangkauanni lang Indonesia. Apakah mungkin sampai ke Irian Jaya? Apakah mungkin sampai ke Sulawesi? Jadi anggo produser on, anggo paketni ia gini. Bendera luas ya. Segala kota-kota besar di Indonesia. Anggo door to door ia lang kalau pakai izin. Pakai produser langsung izin produksi. Yang misalnya sonon anggo lang adong ahani, lang adong ahani PPN-ni. Iya. Dijual di toko sebenarnya ilegal. Isi tadi. Lang boi terjual beli. Beli kan. Kecuali door to door. Atasannya. Jadi ham domisili i Jakarta ma torus. Tangerang. Oh, Tangerang ma. Pinggir-pinggir ni Jakarta. Berarti job pesta-pesta man dunia. Job pesta-pesta. Lang adong rencana membina album B? Album teka dong, album aha. Adong kinani jo ne hamsi. Iya, hamsi, iya, eta ham membangun Simalungun. Iya, lau. Nanti dia lau iorbitkan kenukan lagu kain Iya. Daur ai. Yang menyanyikan kita tahu. Cek ulang ya. Ah, garis penuh di Simalungun. Iya, iya. Kalau dia ada, Bapatua. Jadi lagu-lagu na dong ai ni ham. Jadi istilahni kenangan mengenangkan. Tapi mau jadi kos ya anu, mau jadi kos. Paham ham holing paling dua-dua lagu mengisi ijai. Adong do homani ijai homani lagu, lagu trio. Iya. Boi solo kan. Jadi setiap per bulan nasiam lape do. Kan itu mau rampung. Nah, ijai. Eham sia itu, eham sia itu. Mak sidea nonton konser langsung kan. Penyanyi dan pencipta lagu Simalungun legendaris. Dan Tapi lebih, iya, mantap, lebih mantap ai konser. Jadi rencana ni sidea, jadi program ni sidea selesai irekam. Iya, iya. Nah, hadir kan ni sidea. Gas. Mungkin lagi konsepni sidea kan. Mudah-mudahan ya. Kalau ini MCI, udah kan ini program ni sidea lumayan na mardalan. Lumayan do sidea na mardalan kan. Ya, Bang. Patar, Bang. Ya, Bang. Iya, iya, iya.